Soy el pastor Juan Solano. Witin ba smasmalkra Juan Solano wisa. Y doy gracias a Dios. Witin ai Dawanka ra tingki wisa. Porque tuve la oportunidad de conocerle en temprana edad. Witin tingki wisa Dawan ra kau ai manka na almuk waras kan witin Dawan plikan ba. En la reflexión anterior, pas nani kan ba taim, hablé de la importancia de la familia. Witin ai famali dukiara kasak aisan. Y lo puedo comprobar. An sip sma prueba muni kaikaia. Porque mis padres, siendo ellos pecadores, ai aisa ba, witin ai aisa ba upla saurakira kan wisa. Mi papá era un borracho. Ai aisa ba rum dadira kan. Vivían en pleito en la familia. Ai pamali aikuki unsabi baman iwi kan. Pero un día mi papá aceptó a Jesucristo como su Salvador. Pyu kum kan ai aisa ba Jisas Kraist ra ai solka yaban wisa, wan swaki sasakrika ra. Y mi mamá también. Ai yapti sim sat wisa. Y ocurrió un milagro en la familia. Bara sain aihka kum takan wisa witin nani ai famali tilara. Y es que a mi papá nunca más lo miré borracho. Ai aisa ba kaikras kan wisa witin kli bla takan. Los pleitos entre ellos terminó. Unsabanka utla bilara kan ba sin tiwan kan wisa. Y todos nosotros los hijos también aceptamos a Jesucristo. Bara witin nani luhpia sut ba Jisas ra ai solka ba yaban kan wisa. Yo entregué mi vida al Señor a la edad de 8 años. Witin ai solka ba Dawan ra yaban 8 mani bri kan taim. He pasado 46 años en los caminos del Señor. Bara Dawan yabalka ra baman ba 46 mani witin luan wisa. Y doy gracias a Dios porque Él salvó a mi papá cuando yo era un niño. Tingki Dawan wisa, witin kau tuktan ra kan taim ba ai aisa ba swakbi sakan wisa Dawan mita. Dios me guardó de todas las cosas de este mundo. Dawan mita witin ra mainka kaikan naha tasba ra saurka nani ul mihta wina. Nunca caí en los vicios. Witin vicio ra kauhras kan. Nunca me desvié de los caminos del Señor. Dawan yabalka na wina witin sait ra tauras kan wisa. Y he vivido una vida de gozo en el Señor. Witin iwanka wihta kum iwi kan Dawan wal, yamni pali kan wisa. Yo siempre he dicho que cuando nosotros llevamos a nuestros hijos pequeños a los caminos del Señor, Witin bila wisa yamni pali sa wisa, witin ai kupia kraukisa ai wan bibika nani ba kau sirpi bara prias watla ra brih waia, Dawan yabalka ba marikaia, nu munaia ansa diara rait ba. salvamos toda una vida. Bara rayaka kum swakwi taukaia, ul yawan nani ul rayaka pain kum. Y la bendición de Dios llega a ellos. Bara Dawan blisinka ba sin wabia winam kumi kat. Y además de todo esto, es la mejor herencia que podemos dejar a nuestros hijos. Bara naha kau diara sut wina kau diara pain ba naha blisinka na wan luhpia nani ra mihta ra mangkisi waia ba. Hoy me siento contento sirviéndole al Señor. Nanara Dawan wal witin ba yamni sa an kau ai warka takaia wia prubia sin nu sa witin Dawan warka, Jisas warka daukisi pruaia ba. He pasado pruebas, luchas. Witin traika kaikan ailal, ai mapara war nani ailal luan. Pero el Señor siempre ha estado conmigo. Kuna Jisas Kraist ba ban sa witin wal. Estimado amigo que me escucha, muihki laikra nani, ya ya wan walisma ba, yo te animo a buscar al Señor. Man nani ra mai wisa man nani sin sip sma Dawan plikaia. Si eres un padre que estás dando mal ejemplo a tus hijos, ani aisika kum ai luhpia ra wira la saura yabisma sa kaka, y lo estás conduciendo al mal, bara man diara saura kum pawanka laka yabi aulma ba, pone un alto en el camino. Yabal purara, yabal pain kum ra mangki swis. Y busca a Dios. Dawan pliks. Y que esa experiencia que tuvo mi papá, que salvó a toda su familia, an baha lukanka ai aisa ai pamali ul swakbi sakan ba, eso puede pasar contigo también. An man nani wal sin sip sa baku takaia. Bendice a tus hijos. Luhpiam nani ra blis muns. No dejes que vayan al fracaso. Saurka ra wabia ra mainka kaiks. Los hijos hacen lo que ven hacer los padres. Tuktan ba ai aisa ra kaiki diara nani ba daukisa, diara yamni dauksa kaka, tuktan ba sin diara yamni daukbia. Somos responsables Yawan sika utla bila responsablika de la vida de nuestros hijos. bara wan luhpia nani rayaka ra sin. Dios me ha dado una linda familia. Bara Dawan mita blisin painkira kum pamali yaban sa. Mis hijos le sirven al Señor. Bara ai luhpia nani sin Dawan yabalka ra yus takisa. Y eso me da una paz, una tranquilidad. An baha ba wina witin ra pri laka yabisa an lilia laka sin yabi aula. Porque ellos andan por buen camino. Kan baha nani ba yabal pain kum ra tauki bamna. Y bajo la bendición de Dios. An Dawan blisinka ra banghwi ba tawan. Que el Señor te bendiga. Bara Dawan yamni mai munbia. Y que este testimonio, naha testimonioka na, esto que he compartido, naha sermón na, te motive, man nani ra mai nikbia, liliam kum mai sakbia, y te lleve a una decisión, an man nani lukankam ra kum luki sakma, de experimentar esta nueva vida en Cristo Jesús. Naha Jisas Kraist rayaka na man nani solkam ra mangki brima daukaia ba sim sa. Amén. Amén.